بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما على نبينا المصطفى سيد ولد عدنان، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه الكرام ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الإيمان والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋ musilimoolu, n karammoomaalu, Save Your Marriage kafoo moxoolu, ŋa ali kontoŋ, ali si ali hakkoo boyindi niŋ ɲeŋ, n baa ali bee ɲeŋ bankoo to ka sama, too niŋ naafoo wurandi ali bee la bundaa la. Kabiriŋ ka a daamuta groupe foloo fo ka taxa a bula groupe labaŋo to, kabiriŋ a moxo foloolu fo ka naa bula nte meŋ mu niŋ ali to moxo labaŋo ti. Ŋa ali bee kontoŋ, n baa ali ɲeŋ bankoo to ka sama, too niŋ naafoo wura ali bee la bundaa la. Alhamdulillahi wa kafa. Kara Muhammad Lamin Dampha, n be i kontoŋ na, ka i tentu, ka i jagi, aniŋ bange la toomaalu muumee bee. Alhamdulillahi wa kafa. Ŋa n karammoomaa ɲininkaarilaa fanaŋ na ɲininkaaroo moyi. Kuma la sutiyaa kamma, meŋ ka ɲininkaaroo ke, a ko ɲininkaari fula le be a bulu. Wo lom ɲiŋ ti ko kewo niŋ musoo, sunkutoo niŋ kewo, maanami maŋ futuu, bari i tarata niŋ ɲoo bulu, but kewo ɲiŋ maŋ musoo loŋ, sunkutoo ɲiŋ loŋ musu ti. Bari kewo ɲiŋ ka meŋ fo sunkutoo yeŋ, wo lom ɲiŋ ti ko, niŋ nte ŋa i futuu, ŋa a tara i maŋ ke sunkutoo ti, n ma i tara doroŋ, i se a loŋ wo futuwo be baŋ na le. Sunkutoo ɲiŋ ka a fo kewo ɲiŋ yeŋ ko, haa, n sonta. I tarata wo le ɲaama fo kewo ɲiŋ naata a taxamata. Kabiriŋ a taxamata, niŋ waxtoo meŋ na niŋ a niŋ sunkutundi ɲiŋ be diyaamu la, a ka wo le fo a yeŋ, niŋ n naata doroŋ n be i futuu la. Mais niŋ ŋa i futuu, n ma i tara, i se a loŋ ne futuwo a be baŋ na le, n be i bula la le. Musoo ka a fo a ye yoo. Fo Ala naata niŋ a kiiti, kewo ɲiŋ taxata suu, a naata musoo ɲiŋ futuu sunna niŋ farila. Kabiriŋ i ha a dii a la wakatoo meŋ na, a maŋ naa musoo ɲiŋ tara. A ha a tara a la sunkutuyaa, musuyaa tiɲaata. Kewo ɲiŋ naata i dee, kabiriŋ a muruta niŋ a la taamoo to, a naata musoo ɲiŋ bula. N karammoomaa ɲininkaarilaa ka meŋ ɲininkaa a la ɲiŋ ɲininkaari foloo to, a ko, fo wo dii duŋ, moo duŋ se musoo bula ɲiŋ kambaŋ ka a fo ko i ma a tara? Fo moo se musoo bula niŋ wo kambaŋ? Alhamdulillahi wa kafa. A la ɲininkaari fulanjaŋ wo lom ɲiŋ ti, a ko aadoo meŋ i ye a loŋ ko a tarata niŋ alifaalu doolu bulu la, niŋ i be musoo dundi la kee kaŋ, a la suuta foloo i ka daraba koyoo meŋ samba jee, niŋ a kee ha a tara le baŋ wa illa a ma a tara, after i ka naa wo yitandi moolu la, kontaanoo ka ke. A ko a ka ɲiŋ meŋ ɲininkaa, ɲiŋ meŋ ka ke teŋ, alifaa doolu mennu i ye a loŋ i ka ɲiŋ ke. N karammoomaa ɲininkaarilaa, a la ɲiŋ ɲininkaaroo kono, a ko wo dii, fo ɲiŋ duŋ te bo la baŋ? I ye a loŋ saaɲiŋ a be ko a be yaamaroo le ke kaŋ ɲininkaaroo ɲiŋ kono, ka a fo ko a ɲanta pour ka bo. Yoo, tayyib. Ɲininkaaroo niŋ ɲiŋ yaamaroo muumee bee to, ŋa meŋ soto jee doroŋ n be wo naatindi la le kuma la sutiyaa kamma. Ɲininkaaroo foloo foloo, ŋa taa wo to foloo, wo lom ɲiŋ ti ko fo moo duŋ se musoo bula baŋ, ko muŋ ne keta, i ha a tara a la sunkutuyaa le tiɲaata? Fo moo se musoo bula wo la baŋ? Ko a ha ɲiŋ meŋ ɲininkaa, meŋ hapunta ɲiŋ sunkutoo niŋ ɲiŋ kambaanoo teema. Kuma la sutiyaa kamma, kumakaŋo te siyaa la. Nte nene kay ma a je. Aduŋ nene ma a moyi fanaŋ nak. Nene ma a je, nene ma a moyi ko moo se sunkutoo bula, niŋ i ha a futuu, niŋ i ha a tara, i ye a tara a la sunkutuyaa tiɲaata doroŋ, a la futuwo ɲanta baŋ na le. Nene ma a moyi, nene ma a je fanaŋ. N be nte le ma de, n ko nene ma a moyi, nene ma a je. Hakada a be wo le ɲaama, nene maŋ ɲiŋ fanaŋ je, nene maŋ ɲiŋ moyi, wo lom ɲiŋ ti ko sunkutoo ɲanta i baŋ na kee to le, ko muŋ ne keta, ko kewo ɲiŋ ŋa geenoo le ke, wo le ye a tinna niŋ kewo ɲiŋ be a futuu la doroŋ, a ɲanta pour a ha a fo a ye ko, niŋ a ha a futuu, niŋ a lonta doroŋ ko kewo nene ha geenoo ke le doroŋ, a ɲanta niŋ a kaŋo kani na wo kee bulu le futuwo ye baŋ. I ye a loŋ moo te a fo la ko a si ke noo walla, astaghfirullah, nte ŋa muru nte kaŋ doroŋ, hani bii nte fanaŋ nene maŋ wo je, nene ma a moyi fanaŋ. Haa, nene ma a je, nene ma a moyi. Wo to kabiriŋ wakatoo meŋ na sunkutoo niŋ ɲiŋ kewo la alihaaloo taata teŋ, ko muŋ ne keta, ɲiŋ kambaanindiŋ ko a be ɲiŋ sunkutoo bula la, a la buloo sababoo keta ɲiŋ ne ti ko a maŋ sunkutoo ɲiŋ tara, wo le ha a kenda a ha a bula. Wo to janniŋ i be m bula la, m batu n de. Kambaanoo, ite meŋ ŋa n futuu sunna niŋ farila, i ye a tara n na sunkutuyaa maŋ tara jee, i ko wo sababoo le kay i be m bula la, n fanaŋ be i ɲininkaa la i niŋ Ala teema. Naa i ye salijiyoo muta, i ye Alkuraanoo takki, i ye i kali Ala la, jalla wa ala, mansa baa mansa kallankewo, meŋ ka musoo la sunkutuyaa tiɲaa, fo ite fanaŋ nene maŋ wo ke musu doo la baŋ meŋ maŋ ke nte ti? Simple. Wo to kabiriŋ wakatoo meŋ na nte kay nene ma a moyi, nene ma a je ko musoo la musuyaa le tiɲaata, wo le ye a tinna niŋ i ye a futuu doroŋ i maŋ a tara, i ɲanta pour ka a bula. Nene maŋ wo je. Aduŋ nene maŋ ɲiŋ fanaŋ je ko niŋ kewo ha musoo futuu, ite musoo, a naata koyi i ma ko i la ɲiŋ kee a nene ha geenoo ke le, a nene ha tuluŋo ke le, i ɲanta i ye futuwo baŋ. Nene fanaŋ maŋ wo je de. Nene fanaŋ maŋ wo je. Maŋ a loŋ fo n ka ɲoo faamu. Mais futuwo ka baŋ mennu to, meŋ ye a loŋ comme ça futuwo keta fo ka paree, hani wo tuluŋ kuntaŋ ye a be keeriŋ. Ahaa, wo la karoo la, kumakaŋolu naata jee. Bari saayiŋ ɲininkaarilaa ka meŋ ɲininkaa, n be kaccaa kaŋ niŋ wo le la. Wo to nte nene maŋ a je. Bari saayiŋ kuma la sutiyaa kamma, n karammoomaa ka meŋ ɲininkaa teŋ, aniŋ a ka kumakaŋo meŋ fo aadoo la kuwo to, m be a fo la a yeŋ ko, i kana je wo aadoo meŋ i ka a la kumakaŋo fo. Niŋ a tara moo bee ha wo aadoo muta i bulu 12 la, ɲiŋ sunkutoo meŋ na sunkutuyaa tiɲaata, a si ke noo maybe a te tiɲaa la. Wa illaa a si ke noo niŋ ate taa tiɲaata, moo jamaa be i keekuŋ na niŋ a tara aadoo ɲiŋ moo bee ha a muta i bulu 12 la. Bari moo doolu le naata doroŋ mennu ye a loŋ ko i lafita ka wo aadoo bayi moolu bulu. N ko, kuu kundiŋ niŋ a tara a niŋ sariya maŋ ɲoo waali, hani niŋ a tara Kiilaa maŋ a ke sallallahu alayhi wa sallam, but a niŋ sariya maŋ ɲoo waali, a niŋ Kiilaa la hadiisoolu maŋ ɲoo waali, a niŋ Alkuraanoo maŋ ɲoo waali, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta. Mais niŋ a tara a niŋ ɲiŋ muumee bee ha ɲoo waali, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ pour ka ke. Bari saayiŋ ŋa kaccandiŋ ke niŋ ɲoo yeŋ baŋ ka ɲoo hakkilla bulandi, aadoo ɲiŋ na kuwo to, n karammoomaa ka a fo ko meŋ ye a loŋ ko a ɲanta pour ka bo. Ye musoo dundi a kewo kaŋ a la suuta foloo, ye faani koyoo landi jee, ɲiŋ kaŋ pour a si a tara. Alla Taala ko, jalla wa ala, mansa baa, mansa kallanke, wo Alqur'anul Karim kono la: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر أو واليوم الآخر. A be kiliŋ. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. N karammoomaa, Alla Taala la ɲiŋ aaya meŋ felenti, Alla ye ɲiŋ fo muŋ ne la? Muŋ ne ye a kenda Alla Taala ko sunkutoo meŋ ye a loŋ ko a la sunkutuyaa be a la, niŋ a tulunta, niŋ kewo tulunta, kewo meŋ maŋ futuu, aniŋ sunkutoo meŋ maŋ futuu. I ye a loŋ niŋ sunkutoo meŋ maŋ kewo loŋ, i ka a fo wo le la meŋ ye a loŋ comme ça, a la sunkutuyaa be a la kodi. Alla Taala ko niŋ ɲinnu naata tuluŋ, ali si i buutee. Muŋ ne ye a kenda? Pour ɲiŋ kaŋ a la sunkutuyaa kana tiɲaa. I maŋ a je ɲiŋ felenti a tulunta, sariya maŋ tara taama kaŋ. A fele a tulunta, wo le ye a tinna ɲiŋ bularoo sababoo faŋo naata a kee ye a baa to. Bari kewo ɲiŋ ye a baa to, a si ke fo a ha a moyi moo doo le la baŋ meŋ ko, niŋ i ha musoo futuu, i maŋ a tara, i ɲanta pour ka a bula. A si ke fo a ha a moyi moo doo la. Mais nte nene maŋ a moyi, nene maŋ a je. Ahaa. Pour moo ɲanta musoo bula la wo la, nene maŋ a moyi, nene maŋ a je. Ko nene maŋ ɲiŋ je ɲaameŋ fanaŋ ka a fo ko niŋ musoo futuuta kewo yeŋ, ite musoo naata a loŋ ko i keemaa nene tulunta le, i ɲanta i kankaniŋ na a bulu, jaŋ fanaŋ nene wo je. Niŋ i ye a je, i si a fo, bari nte wo kaŋ nene maŋ a je, nene maŋ a moyi. Ok, saayiŋ Alla la ɲiŋ aaya meŋ felenti, Alla ha a ke muŋ ne la? Ɲiŋ kaŋ musoo la musuyaa si tara i bala, sunkutoo la sunkutuyaa si tara a to, niŋ a kee ha a futuu, a kee si a tara. Alla ye ɲiŋ buuteeroo naati wo le la de. Wo koolaa feŋ te, i ye tuluŋo bula. Ɲiŋ kaŋ i kewo si tara, i ye tuluŋ bula. Ahaa, kaatuŋ tuluŋo le ka a kenda moo la musuyaa ka tiɲaa. Tuluŋo le ka a kenda sunkutoo la sunkutuyaa ka tiɲaa. Aduŋ jumaa le ka a kenda a la sunkutuyaa ka tiɲaa? A fembaa sababoo ka ke kee le ti. Wo to ite kewo meŋ ye a loŋ ko ite le ka ke sababoo ti ka ɲiŋ sunkutoo la sunkutuyaa tiɲaa, wo di janniŋ i be a bula la, i la musoo ɲiŋ fanaŋ ko i yeŋ ne baŋ, ite, fo i nene fanaŋ maŋ tuluŋ baŋ? Wayila i la musoo naata ye i ɲininkaa le baŋ, kabiriŋ luŋ foloo ye a dundi i kaŋ buŋo kono? A ko i ye, loo foloo baŋ, hani niŋ i te kafu la foloo, fo niŋ ŋa i ɲininkaa, est-ce que ite duŋ i nene niŋ musoo kafuta baŋ, fo i niŋ musoo maŋ kafu baŋ? Est-ce que ite kewo meŋ ye a loŋ i ye ɲiŋ musoo bula ko i maŋ a tara, niŋ i la ɲiŋ musoo ye i ɲininkaa wo le la, i be a jaabi la muŋ ne la, i tili niŋ Alla teema? I la jaabiroo be ke la muŋ feŋ ti? I la musoo ye i ɲininkaa, musoo meŋ ye a loŋ ko i ye a bula, i ko muŋ ne keta, i maŋ a la sunkutuyaa le tara a bala. Janniŋ i be a loŋ na ko sunkutuyaa te a bala, suutoo meŋ ye a dundi i kaŋ, i la musoo ɲiŋ ko i yeŋ ko, loo foloo baŋ, loo foloo. M be i ɲininkaa la, janniŋ i niŋ m be kafu la foloo, m be i ɲininkaa la meŋ na, n jaabi. I ye salijiyo muta, i ye Kuraanoo taki, i ye n jaabi. Fo i nene maŋ musu loŋ baŋ? Niŋ i la musoo wo fo i ye, i ye ɲiŋ musoo meŋ bula, est-ce que a be diyaa le? Wo to ali ŋa n keekuŋ. Bari i maŋ a je Alla la ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko moolu haŋ ɲaakaasi a la. Alifaalu naata niŋ ka aadoo taa, aadoo meŋ ye a loŋ ko aada bete baa, a niŋ Alkuraanoo maŋ ɲoo waali di, a niŋ ɲiŋ aayoo ha ɲoo muta le. Alla Taala ko ali si i buutee busa daaɲaa 100, ɲiŋ sunkutoo meŋ maŋ futuu aniŋ ɲiŋ kee. Ali kana balafaa taa mukku. A, woto ite meŋ ko, est-ce que ɲiŋ aadoo ɲanta pour ka bo, wo le mu faani koyoo la dundoo musoo niŋ kewo kaŋ suuta foloo. Woto wakkiili ye sariyaŋ taamandi. Ɲiŋ kaŋ meŋ hapunta teŋ, kambaanoo fele ha a la musoo bula, meŋ a la musoo futuu sunna niŋ farila. A ha a bula muŋ kaŋ kamma la, sunkutuyaa tara. Woto niŋ i ko aadoo ɲiŋ a bo, wakkiili i ye ɲiŋ sariyaŋ londi. Ɲiŋ kaŋ moo kana a la musoo bula, niŋ ha a futuu i si a tara. Aadoo ɲiŋ ka wo le bambandi di. Aha. Ala taala ko ali kana balafaa taa niŋ Ala la diinoo to mukku, ɲiŋ mu n baadiŋo le ti noo, hani laa wa kalla. Niŋ ha a tara ali be laariŋ Ala la jalla wa ala, ali be tonkondiyaariŋ Ala la, ali be laariŋ luŋ labaŋo la. N baadiŋ maa, jaŋ juubee faŋ faŋ. Ala taala ko, "Walyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Ala taala ko, niŋ ali be i buutee la, ali kana i buutee gulloo kono de. Ali i funtindi bantoo to, ali ye i buutee. Ɲiŋ kaŋ mennu be kooma, i si malu i kana tuluŋo ke fo i kewolu si i tara di. I si malu i kana junuboo ke, ɲiŋ kaŋ i kana i jani di. Jaŋ juubee, Ala taala felenta ko i ye i waaɲaari, i ye i funtindi. Ala taala ko kafoolu si beŋ ɲiŋ geenelaa kewo niŋ geenelaa musoo buutee dulaa. Ta'ifatun jamaa. Doolu ko ɲiŋ ta'ifatun, a ɲanta kaaɲaŋ na moo naani, doolu ko hani ta'ifatun, ka a damuta fula ka taa fo wuli wuloo. Maŋ a loŋ fo i ka a faamu yaa le. Mennu ko ta'ifatun, a ɲanta ke la moo naani le ti, wolu ha a daliiloo taa muŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko musoo meŋ ye a loŋ ko i ka tuluŋo ke i niŋ kewo, meŋ mu niŋ seedoo ti, meŋ be sariya busoo laa la i kaŋ, wo le mu moo naani konto. Niŋ wolu he i je, i be tuluŋ kaŋ, i be ɲoo kaŋ, wo moo naani konto, wo le sababoo ɲanta ka i landi sariya busoo le kaŋ, wolu wo moo naanoo konto meŋ si sariya busoo landi i kaŋ, wolu hanni wo moo naanoo le fanaŋ konto sika buuteeri dulaa to, lonnaa doolu ye wo fo. Lonnaa doolu ko hani ta'ifatun, wo naata Alqur'aanoo kono dulaa doo fanaŋ ka a yitandi wo mu jamaa le ti. Doolu ko ta'ifatun, wo naata Alqur'aanoo la aayoo dulaa doo fanaŋ to, wo le mu moo fula. Moo niŋ kafu, moo fula keleta. Ko Ala taala ye a naati ɲaameŋ Alqur'aanoo kono. Moo fula fele i keleta. Doolu ko ta'ifatun moo fula. Bari meŋ mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko wo le sembeta, ta'ifatu wo le mu ka a damuta fula ka taa wuli wuloo. Bari i maŋ a je jaŋ Ala taala ko, kafoolu si seedeyaa ɲiŋ moo kuntaŋolu buutee dulaa. Ɲiŋ kaŋ i si malu. Hakada, kon i ka aadoo meŋ na kumakaŋo fo, i ko meŋ ye a loŋ ko a ɲanta pour ka bo. Muŋ na, ɲiŋ kaŋ mennu be kooma, i si a loŋ ko, a, ɲiŋ felenti a kee ha a tara. Woto n fanaŋ, ɲiŋ kaŋ fo moolu si a loŋ ko n kewo ye n tara, n fanaŋ be n faŋ muta la. Niŋ ha a tara aadoo ɲiŋ be keeriŋ nuŋ moo bee bulu, a, meŋ hapunta teŋ, a te hapuŋ na di, hakiikatan bi ta'kid. Meŋ keta teŋ, pour a ha ke, a be goliyaa la. A, fo Ala la kiitiyo de, mais pour a ha ke, a be goliyaa la. Ko ali be a faamuyaariŋ ɲaameŋ na. Hani ɲiŋ aaya meŋ felenti, kuma la sutiyaa kamma, n ŋa jaŋ na meŋ fo teŋ, a sababuta, Ala taala ha a ke muŋ ne ti. Ɲiŋ kaŋ i si malu. I si malu. Kaatu hadamadiŋo ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be ke la malulaa ti. Mais niŋ seetaanoo naata i kutuyi la, naata i buutee, mennu be kooma i si miira, i si takasi ɲiŋ na. A, niŋ n fanaŋ ŋa tuluŋo ke de, i be n buutee la le. Hakada, mennu fanaŋ ye a loŋ wo aadoo be i bulu la, faani koyoo la aadoo. A, ɲiŋ felenti a maŋ a la musoo tara. Moolu duŋ fele i ha a loŋ, wo maloo le ti de. A, n fanaŋ n te soŋ na ŋa n naa malundi, ŋa n baa malundi, ŋa n na kaabiiloo malundi, n be n faŋ muta la le. Ɲiŋ meŋ keta teŋ, niŋ ha a tara wo aadoo ɲiŋ be sabatiriŋ, a be bambandiŋ, a be bambandiŋ, a doobaa to geenoo fanaŋ si talaa. I maŋ a je waatoo meŋ na ɲiŋ sariyaŋ busoo be laariŋ, wo waatoo geenoo maŋ siyaa. Bari saayiŋ a felenti sariyaŋ busoo landita, a fayita, geenoolu janjanta, geenoo be siyaariŋ. Kodi? Hakiikatan, kon kuma la sutiyaa kamma nte ŋa ɲiŋ kumakaŋ dantaŋo le soto doroŋ. Kaatuŋ Ala jalla wa ala, mansabaa, mansa killanke, wo niŋ i ha a je Ala taala feŋ fendiŋ ke, a ha a fo doroŋ, i si a loŋ sababoo le be jee. Aha, i maŋ a je ɲiŋ buuteeroo meŋ ye a loŋ Ala ha a naatindi Alqur'aanoo kono, busa daaɲaa 100. A maŋ ke sunkutoo ti, a maŋ ke musoo ti meŋ ye a loŋ ko a nene ha kewo loŋ ne, a futuuta le de, hani de. Musoo meŋ futuuta, walla kewo meŋ futuuta, hani. Ɲiŋ mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ futuu. Woto pour ɲiŋ kaŋ i la musuyaa kana tiɲa i bulu. Niŋ i ye ɲiŋ buutee, ite meŋ ye a loŋ i maŋ futuu foloo, ɲiŋ kaŋ i fanaŋ kana tuluŋ. I si i yilitu. Kaatu maloo le be jee de, niŋ i be i buutee la, i be i samba la moo keme kemoo, wuli wuloo le ɲaatiliŋ na, ka i sariyaŋ busa, ka i busa. I si takasi wo la. Hakada ɲiŋ faani koyoo fanaŋ na kiitiyo be dendiŋ wo le to. Bari mennu ye a loŋ ko i ka a fo ko kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, moo niŋ a la musoo fereta, moo niŋ musoo fereta walla i niŋ musoo fereta fo ka pare, Ala ye i sutura, i naata funti ka naa gulloo ɲiŋ waaɲaari, wo haraamuta le, ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye junuboo le soto. I la wo waaɲaaroo, bari Ala ye i sutura. Boti wo niŋ ɲiŋ te kiliŋ ti, noonte a felenti jaŋ, a felenti jaŋ, moo felenti a geenoo ke fo ka paree. Moo naani dammaa le ha a je. Bari Ala Taalaa ko hani ali ye a funti niŋ wo moo naanoo ɲiŋ kono, ali taa niŋ a ŋayi be niŋ moo kemoo kemoo ɲaa la, ali ye a buutee jee. Ali ye a buutee jee. Haa? Ali ye a buutee jee. Ɲiŋ kaŋ mennu be kooma i si takasi dii. Nunto i ka moo je meŋ ye a loŋ ko nunto keebaalu, i ka a je, i ka a fo niŋ i dimmusoolu yeŋ, niŋ moo ha geenoo ke doroŋ, i la junuboo, a buka kafari noo fo niŋ i taata neewoo baliŋo kono, yiri kuntoo meŋ be jee, yiri jaariŋo meŋ ye a loŋ a be kuntura, a be jaariŋ. I ye a jii boŋ, ka a jii boŋ, fo a ha firi, a ha faliŋ, i la junuboo si kafari. Jeŋ se yiri kuntu jaaroo jii boŋ noo wo ye faliŋ? Laa, bari ɲiŋ kaŋ i ka sunkutoo le silandi. I ka i diŋolu silandi. Dindiŋo janniŋ a ka silaŋ Ala la, i ka a silandi hadamadiŋo le foloo ɲaa. Niŋ a silanta hadamadiŋo ɲaa doroŋ, niŋ Ala ɲaa silaŋ fanaŋ naata, wo le fanaŋ ka danna tambi, Ala ɲaa silaŋ ka danna tambi a sondemee kono, meŋ semboo warata ka tambi hadamadiŋo la. Bari hadamadiŋo dindiŋo, moxoo, janniŋ a ka silaŋ Ala la, a ka silaŋ niŋ a la alifaalu foloolu le la. Bari dindiŋ maŋ Ala loŋ, dindiŋ wo maŋ Ala loŋ. Bari i ka a je dindiŋo ka silaŋ puru a kana kuu ke saatee kono, a buka a fo niŋ n ŋa kuu ke saatee kono puru Ala kanta m buutee, hani de. Niŋ n ŋa ɲiŋ kuwo ke doroŋ, niŋ n taata, niŋ m baa ye a loŋ a be m buutee la, niŋ n naa ye a loŋ a be m buutee la. Dindiŋ ka wo le fo, niŋ n taata a ye a loŋ a si m buutee. Bari a buka i miiri Ala la. Koni dindiŋ i ka a silandi moo le ɲaa foloo, janniŋ i ka a silandi Ala la. I si a je niŋ a ye Ala loŋ doroŋ, Ala ɲaa silaŋ si faa sondemee kono. Koni wo aadoo mu aadi le ti meŋ ye a loŋ aada ɲimmaa le mu de. Mais niŋ meŋ fanaŋ maŋ a ke baasi nte jee. Mais kabiriŋ waxatoo meŋ na sariyaŋ busoo landita, busaroo la kuwo to, Ala ha meŋ naatindi. Woto ɲiŋ aadoo maŋ ɲaŋ ɲiŋ yebe yebe la ɲoo bulu la. Nte ŋa ɲiŋ ne je doroŋ, n si meŋ fo. N si a fo ko, nene kay ma a je ko, niŋ musoo, i futuuta kewo yeŋ, kewo mee tara, ko wo sababoo ɲanta a kendi la a he i bula, nene ma a je. Kaatu n nene ma ɲiŋ je fanaŋ ko, musoo, kee he i futuu, i ye a loŋ ko i kewo nene tulunta le, janniŋ a ka ite futuu, a nene tulunta le, wo sababoo, haa, wo sababoo kaŋ puru i ye i kaŋo kaniŋ, n nene ma wo fanaŋ je. Woto n nene ma ɲiŋ fanaŋ je, aduŋ n nene ma a moyi. Woto ɲiŋ meŋ ha a la musoo bula, a maŋ ɲaŋ a bula la wo sababoo la. Hani, laa wa kallaa. N karamoo maa ɲininkaarilaa ko, n ŋa ɲiŋ kumakaŋ dantaŋo le soto, nte si meŋ laa noo bangelaalu la bangewo kaŋ. N h'ali bee kontoŋ, k'ali tentu, k'ali jagi, ali si ali la hakoo boyindi n ye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la Futuwo Tanka kafoo moolu, ŋ'ali kontoŋ, ŋ'ali ziyaari, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Dampha. N naata ka ɲininkaarilaa la ɲininkaaroo ɲiŋ kaŋ na jaabiroo fayi hakilimaa la hakilimaayaa kaŋ, nte la hakilindiŋo la je kaŋ na jaabiroo naati aniŋ yaamaroo. Ɲininkaarilaa ka miŋ ɲininkaa, a ko wo le mu ɲiŋ ti, kewo miŋ ye a loŋ ko a ye musoo futuu, bari janniŋ a ka musoo futuu, a niŋ musoo ɲiŋ be ɲoo bulu le. I la tara ɲoo buloo kono, a ka a fo musoo ye ko, niŋ ŋ'i futuu de, a ye a tara i maŋ ke sunkutoo ti, m maŋ i la sunkutuyaa tara, futuwo be baŋ na le. Musoo ka a fo a ye haa. I be wo le kono kewo naata ka taama. A la wo taamariŋ bandiŋo koolaa, hani wo a ka ɲiŋ kuma kiliŋo seyinkaŋ musoo ye. Musoo ka a fo a ye haa. So a naata ka musoo ɲiŋ futuu, kabiriŋ a naata suwo kono, a naata liifoo la. A niŋ a la musoo tarata ɲoo kaŋ, a naata a tara ko, musoo ɲiŋ de a ye miŋ futuu, a niŋ a tarata ɲoo bulu, ate nene maa loŋ musu ti, a maŋ ke sunkutoo ti. I ko a maŋ feŋ fo, kabiriŋ kewo muruta naŋ, a naata ka futuwo ɲiŋ baŋ. Fo a be daa la kewo ne baŋ, i ye futuwo baŋ ɲiŋ na, ka a fo ko i maŋ musoo tara, diinoo to? Haa, jaabiroo mu wo le ti. Haa. I ye a loŋ misaaloo ka naa kuu la, lonnaalu ka diyaamu a la, kuu jamaa ka kunje. Misaaloo fee, musoo niŋ a nene futuuta, a maŋ a fo kewo ye ko n nene futuuta le, kewo naata ka a ɲini, a naata ka a loŋ ko ɲiŋ nene futuuta le yaara faŋ. Saayiŋ wo be tu la kewo le bulu. Niŋ a la kewo lafita, a se musoo ɲiŋ tu futuwo kono. Niŋ a lafita, niŋ a ye semboo soto ka futuwo ɲiŋ fanaŋ baŋ. A be wo le ɲaama, niŋ kewo be musoo ɲini kaŋ, i ye a loŋ ntelu la diinoo to musoolu ɲanta ka i muura le. Bari a ye musoo le ɲaadaa niŋ a la bulu kaloolu je, a niŋ musoo diyaamuta futuwo la. Bari a ka musoo ɲininkaa fanaŋ, fo lanjuuru doo te a bala, musoo naata ka a yitandi a la ko lanjuuru te a bala. A la wo futuwo bandiŋ, i ye a loŋ niŋ moo mee wura, i te a baloo dulaa bee dulaa je la. Iyoo, a la wo futuwo koolaa, i naata ka a tara ko ɲiŋ musoo de, yaara faŋ, ŋ ŋa a muta nuŋ ɲaameŋ, pareewo le ye a saabu, bari a maŋ tara wo ɲaama. Aduŋ i ye musoo ɲininkaa le janniŋ futuwo ka siti, a tara musoo ye nuku ma. Iyoo, kewo ye right soto le ka musoo tu futuwo kono, a ye right soto le ka futuwo ɲiŋ baŋ. A be wo le ɲaama niŋ kewo ye a yitandi musoo la ko a buka doloo miŋ. Musoo naata futuo koolaa, a naata ka a je ko kewo ka doloo miŋ ne. Musoo si a kaŋo kaniŋ noo le futuo kono, ka futuo baŋ, a si tu noo futuo kono le ka kewo maakoyi. Ɲiŋ fannaa fuloolu bee be jee le. Kee kiitiyo be jee le, aniŋ ka kiitiyo kuntu fanaŋ be jee. Yoo, wolu be jee le. Yoo, niŋ i ye wo siloo maa, ɲiŋ be bula la a kono le ko, niŋ musoo ye feŋ nukuŋ kewo ma, a ye a tara kewo ka a ɲininkaa la futuo kono le janniŋ i ka futu, musoo ko wo le mu tooɲaa ti, a ye a tara a maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ futuo koolaa a naata ka tooɲaa loŋ, saayiŋ kiitiyo be tu la kewo le buloo kono. Ka wo sembendi hadiisoo la, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko moo miŋ ye a loŋ ko a ka moolu neenee le, komi ka moolu deceive. Wo le mu ɲiŋ ti, i ka feŋ sabatindi moolu ye ka a fo i ye ɲiŋ ne be keeriŋ, walla i ye moolu landi, i ye i jikindi ko wo le be keeriŋ, a tara wo nteŋ tooɲaa ti, wo maŋ tara ate la umma kono. Woto foloo foloo ka moo neenee kuu la miŋ maŋ ke tooɲaa ti, foloo foloo n na diinoo ye wo against le. Bari musoo niŋ a ye a tara faŋ a keta a bulu le, a si tiliŋ kewo ye, niŋ kewo ye a kanu, a si a futu noo kono le. Kee jamaa le ye musu jamaa futu, a ye a tara i maŋ ke sunkutoolu ti. A ye a tara ɲiŋ kambeŋo maŋ tara i teema nuŋ. Bari niŋ kambeŋo naata jee de, wo mu kuwo doo le ti diinoo to. Bayiri diinoo la kuwolu be looriŋ saratoolu le kaŋ aniŋ kambeŋo. Yoo, niŋ kambeŋo naata jee de, woto kiitiyo miŋ ti jaŋ, wo le mu niŋ a duɲoo kunta kewo to, a si musoo muta noo le. Bari niŋ duɲoo maŋ kuŋ a to, janniŋ i bi naa hakkiloo bulandi a la waati wo waati, fitina wo fitina, sonka wo sonka, kuyaa wo kuyaa, woto miŋ be daa la kewo ye, a ye musoo ɲiŋ bula. Musu, kewo ye a semboo soto, a maŋ ka a semboo soto. Saayiŋ n be daamiŋ ɲininkaa la jaŋ, ntolu fondinkewolu, janniŋ ka naa ɲininkaaroo fulanjaŋo to, wo le mu ntolu le ka niŋ musoo foota a la musuyaa la. Musu buka musu fondi a la musuyaa la ntolu yaa de, futuwo la karoo la. Kewo le mu. Bari saayiŋ n ɲanta ka ɲoo ɲininkaa miŋ na jaŋ wo le, fo musoo miŋ maŋ yeloo je suutoo la, luŋ miŋ i ye a dundi kee kaŋ, fo wo bee maŋ ke sunkutoo ti baŋ? Hani, a kiitiyo maŋ tara wo ɲaama. Musoo doo ka fo, i ye a loŋ komi nte neŋoloo la a kaŋ, musuyaa yeloo ka bo daamiŋ, niŋ a niŋ kewo fututa, miŋ mu sunkutoo ti, a domandiŋ maa le mu. Bari wo feŋo miŋ be jee, miŋ ka bantambili musuyaa to, kewo ka tambi a niŋ wo la futuwo la waatoo, a ka wo le taki, wo le ka naa soo, yeloo ye finti. Saasaa si a tiɲaa noo le musoo la, a ye a tara musoo faŋo maŋ a loŋ ko a tiɲaata le. Taki jawoo si a ke noo le, a ye a tara musoo maŋ a loŋ. A si ke noo waati la, waatoo miŋ na musoo be a la kuuroo je kaŋ, a niŋ kuuru yeloo ye jakasi. Saasaa to walla kuu doo la, miŋ si wo ke, na feŋ jamaa baa le ka a ke musoo la, ka fo wo la. A maŋ ke musu wo musu maŋ yeloo je, suutoo miŋ na i ye a dundi kee kaŋ, wo musoo maŋ ke sunkutoo ti. N maŋ a fo baarimusoolu, ali ye ɲiŋ ke chance ti, ali ye tara fiyaa kaŋ, ali ka a fo kewolu ko m mu sunkutoo le ti, a tara maŋ ke sunkutoo ti. Muŋ ne, bari kee wo kee fanaŋ kuninta, i la karaŋo janfata domandiŋ, musoo a ye yeloo je, a maŋ yeloo je, niŋ sunkutoo le, i ɲanta ka wo loŋ. So, baarimusoolu, ɲiŋ maŋ ke ali ye chance ti. Bari a maŋ ke niŋ miŋ maŋ yeloo je doroŋ, wo maŋ ke sunkutoo ti. Ali doctorolu ɲininkaa. Expertolu i be wo explain na ali ye le. Hani n na explanation maŋ janfa wo to. Feŋ jamaa si a ke noo le, miŋ ye a loŋ ko hani seekulu borondi baa, musoo la seekulu borondi, a si a ke noo le, a ye tiɲaa, a ye a tara a maŋ yeloo je. Ate te a loŋ na. Bari doolu fanaŋ taa be jee, a si ke sunkutoo ti, yeloo be jee, bari futuo keta luŋ miŋ na, a te je noo la wo loo dulaa to. Muŋ ne, a feeyaata baake le. Doolu taa maŋ kontiŋ walla ka bambaŋ, niŋ i ye a taki a ɲanta ka soo wo loo dulaa to, hani. Doolu taa maŋ ke wo ti. Yoo, doolu taa be jee a feeyaata le. I si futuo ke noo tili saba, tili naani faŋ, a ye a tara a maŋ soo. Doolu be jee i ka, komiŋ ko niŋ cubutoo loota i bala waatoo doolu, niŋ i ye a soo, a maŋ ke waati wo waati le fiyo ka bo. Doolu be jee fiyo ka jaa konoto le. Yoo, wo siifaa niŋ wo keta i la, i ɲanta ka doctor expertolu le je. So, brothersolu si jaŋ fahaamu first, n ŋa wo fo ɲaamiŋ. Aniŋ fanaŋ baarimusoolu, n be diyaamu la daamiŋ ne, wo le mu ko baarimusoolu, tooɲaa le mu. N bee le ka tara ɲiŋ sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa kono, ɲiŋ niidiyaa. Bari ntolu le ka baarimusoolu neenee fo i ka foo i la sunkutuyaa la. Bari a bee maloo mu ne baarimusoolu, a maloo mu alitolu le taa ti. Woto alitolu ɲanta ka i ceekuu baake. Kambaanoo, a fuuta ɲaa wo ɲaa, n nanna ka a fo la n ka a seyinkaŋ, a fuuta ɲaa wo ɲaa, niŋ a lafita futuu la, a ka lafi musu kendoo le futuu la. I maŋ a je ɲiŋ kambaanoo, a si ke noo ate maŋ ke vajinoo ti, bari a lafita musoo la miŋ mu vajinoo ti. Mune mu, a be taama wula, walla a be lafi la hani niŋ a niŋ musoo te ɲoo kaŋ, a sondomoo ye tara tenkundiŋ. Kee wo kee, a maŋ ke kewo bee de, mune mu miŋ ye a loŋ ko a siyaata kewolu kono, because n ka complainoolu soto. Niŋ i la musoo maŋ ke sunkutoo ti, niŋ a maŋ ke sunkutoo ti, i ye a futuu, niŋ i janfata a la rek, i hakkiloo ka taa muŋ ne kaŋ? Walla niŋ kiiliyaa dunta i la waatoo miŋ na, a si ke noo kewo miŋ ye a londi musu kee kuwo la, a hakkiloo be wo kaŋ ne, walla a niŋ wo be ɲoo je la i kooma le. Soko niŋ ite maŋ naa a loŋ wo kuwolu keta ɲaamiŋ. Ɲiŋ ka kee jamaa batandi, a ka doolu, kiiliyaa ka duŋ doolu la, fo a ka i la futuo dundi problème kono, because muŋ ne, i maŋ musoo ɲiŋ tara Bari niŋ i niŋ musoo be ɲoo kaŋ, i si laa a la, i ye jiki a la, bari i janfata ɲoo la rek kiiliyaa be naa, because muŋ ne, doo le foloota i koo je. Woto baari musoo, a bee maloo niŋ a niitooroo bee, a ka labaŋ ate le kaŋ. Woto baari musoo, ali si a kata, ali ye ali la fammaroo, ali ye wo siyandi. Wo fannaa la. Wo koolaa, niŋ ite foota i la sunkutuyaa la, ite baari musoo, ite ye muŋ ne soto? I be tiitari la muŋ ne la niŋ i futuuta kewo? I ye muŋ ne soto? I be tiitari la muŋ ne la? I be ŋaaɲa la muŋ ne la? Because komiŋ brother Bunja ye a tambindi ɲaamiŋ, ɲiŋ musoo la valeur baa le ti, n be futa la woto le. Musoo la ŋaaɲaraŋo le mu a ti. N be fenko taarikoo doo fo la le. I ka a soto musoo doo, miŋ ye a loŋ ko a niŋ a kee futuuta, i meeta futuwo la. Kewo kabiriŋ a ye a futuu, a ye a tara sunkutoo, bari kabiriŋ a futuuta, a ye a loŋ, wo sunkutu faanoo, a ye a maabo le. Luŋ miŋ na a niŋ kewo kuyaata, kewo ko a ye n ka taa dookuwo la. I ko kewo ko a ye n ka taa dookuwo la, janniŋ n be naa, ŋa a tara i ye finti n na suwo kono. I ko a maŋ taa, a ye a la feŋolu bee paaki le, a ye wo faanoo bondi a la kunewo duuma. A ye a la feŋolu bee paaki ka taa, a ye kewo batu. Kabiriŋ kewo naata, i ko kewo ko a ye, fo n maŋ a fo i ye n kana i tara jaŋ? A ko, kewo, i lafita taa la le, n pareeta le ka taa, bari n ka i batu le, n lafita i ɲininkaa la kuu dandaŋ. I ko kewo ko a ye, muŋ ne? Wo taata, a ye a la faanoo ɲiŋ fintindi, a ko a ye ko, i ye miira luŋ miŋ na i ye ɲiŋ bondi n bala? Wo luŋo, n na kuwo be i bulu ɲaamiŋ, aniŋ bii ŋa miŋ ke i la, fo a jarita fo i maŋ lafi n je la i la futuwo kono koteke? Wo kuu fuloolu sumaŋ baŋ, i ye a jiibee, jumaa le warata i teɲa koto. I ko wo kumakaŋo dunta kewo la, a ye futuu baŋo baayi. Muŋ ne? Musoo ye a faŋ muta le fo a kee. Woto baari musoolu si a kata i ye fammutoo siyandi baake. Ɲininkaaroo fulanjaŋo be daamiŋ, fo n na ɲiŋ aadoolu minnu ye a loŋ ko a siyaata Mandinka la, Joolaa la, Fula la, a siyaata aadoolu na Afrika. Niŋ i ka musoo dundi a kee yaa, i ka faani koyoo samba. I ka a samba jee, niŋ a ye paree, tuluŋolu si ke, i ye musoo ŋaaɲandi, doolu be jee i si beeyaŋolu faa i la musoolu faŋolu ye, walla i si beeyaŋo faa musoo ye, ka a ŋaaɲandi, ka a seewondi. Wo tuluŋolu minnu ka ke aniŋ wo aadoo ɲiŋ, fo wo maŋ ɲaŋ na ka bo saayiŋ baŋ, walla fo wo ɲanta ka tu le? Jaabiroo be daamiŋ, a ɲanta tu la le. Muŋ ne ye a tinna a ɲanta tu la? Daliiloo, komiŋ Karaŋ Aluseni ye a fo ɲaamiŋ, alifaalu niŋ i ye kuu ke, niŋ i maŋ a loŋ, i ɲininkaa. Yoo, niŋ bii jamaanoo siyaata, moolu ka tara i ye kuwolu fahaamu la juuna. Kunuŋ moo si wo tuluŋolu si ke le, meeroolu ye a ke, moolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Aniŋ aadoo ka taa ɲaamiŋ, kuwolu ka duŋ a kono wo le ɲaama. Yoo, kuwolu doolu ka duŋ a kono, wolu si bondi noo jee le. Bari aadoo ɲiŋ, wo ɲanta ka tu le. Muŋ ne mu? Foloo foloo foloo, a ye diinoo sembentuyaa le. Muŋ ne mu? A ye jeenoo le talaa, Ala ye n fatandi miŋ ma n na diinoo to. Bayiri jeenoo mu junube baa le ti n na diinoo to. Anduŋ Ala ye n fatandi jeenoo la le. Woto a ye jeenoo le talaa, a ye a tara nuŋ fammutoo warata nuŋ. Because baari musoolu, naaɲoolu maŋ hadiisa fo, i maŋ Alkurana aaya fo i diŋolu ye. Bari i ye i ɲaa silandi ko miŋ ko, luŋ be naa i la luŋolu kono, luŋ miŋ na i be i dii la i kee la, niŋ i kee maŋ i tara, wo luŋo hani niŋ bankoo yele ite ye duŋ jee, walla nte ŋa duŋ jee. Katuŋ n te wo maloo noo la. Muŋ ne mu? I kee maŋ i tara. I ye a fo ite mu fiyalaa le ti nuŋ janniŋ i ka futuu. Wo misilimee society kono, moolu be wo loŋ na wo ɲaama. Alifaalu ye ɲiŋ aadoo dundi. Saayiŋ a ka sii, a ka jari. Musoo doolu ye faŋ, ŋa a loŋ ne minnu ka a fo ko, i ka i diŋolu suki le sometimes. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko medically, i ɲanta ka a check le janniŋ i ka a ke. Woto, haa. Bari aadoo ɲiŋ faŋo mu miŋ ti, i ɲanta ka wo tu le. Because muŋ ne? Jeenoo talaata. Fulanjaŋo, kee wo kee niŋ i ye i la musoo tara, i ka ŋaaɲa wo le la. A keta ɲaa wo ɲaa. Hani muŋ ne dunta i niŋ wo musoo teema, i buka loo noo i ye a fo a ye ko, haa, nte maŋ i tara, ŋa i sutura de, ŋa i sutura a kaŋ. Bari niŋ i maŋ musoo tara, luŋ doo kuyaa si naa, i ye finti a ye kene baa to, i ka a fo a ye ko, haa, n ko nte faŋo maŋ ite tara. N ko i ye wo loŋ ne, ŋa i sutura a kaŋ. Sonkoo niŋ ɲoosaboo naata muŋ ne la? Haa, musoo i be jeenoo la, i maŋ tara jeenoo la, kewo i be jeenoo la, i maŋ tara jeenoo la. Ɲiŋ kumakaŋo si finti noo wo to le. Wo luŋ minnu maŋ a loŋ nuŋ, wolu bee be a loŋ na, wo luŋ musoo bulata ŋayiboo le kono. Woto alifaalu ka ɲiŋ miŋ bee ke, i ka a ke ite musoo, ite baari musoo, i la tankoo aniŋ i la horomoo niŋ i la buuɲaa, i ye a ke wo le kamma. Woto alifaalu maakoyi. Niŋ a bota wo fannaa la, yoo, moolu ka kuu doo ke jee, maybe niŋ i ye a dundi, i si a je dulaa doolu la aadoolu, meeroolu si sii saaloo kono fo fanoo ye lafi la ke la. I ko kee batuloo, wo maŋ ɲiiɲaa. I si faanoo dundi jee de. Bari musoo niŋ kewo, saayiŋ i be futuwo le la, ite ɲanta ka a loŋ de, ite maŋ ɲaŋ na ka a loŋ ko i be futuwo la le de. Hani de, ite meeroo maŋ ɲaŋ na ka wo loŋ de. Ali si i laa noo le, niŋ fanoo keta walla moo ye sori jee, a ye taa wo faanoo kooma le. A ye taa a kamma. Bari ka tara i siiriŋ saaloo kono walla ka sii bundaa to fo fanoo ye ke, wo maneeta le. Because wo faŋo be musoo ŋooma la walla ka kewo ŋooma puru i ye i la futuwo ke i ɲanta ka miŋ ke. Bari aadoo ɲiŋ kuŋo ɲiŋ faŋo, niŋ i ko i be wo maa la, i be jeenoo la semboo warandi la society kono. Muŋ ne, bee be ke la fiyaalaa le ti. At the end of the day, niŋ miŋ naata saayiŋ maloo tarata kuwo to, maloo tarata futuwo la kuwo to. Woto alifaalu ye ɲiŋ miŋ bee ke, i ye a ke baariŋ musoolu ye, a ka ali tolu la horomoo niŋ ali la buuɲaa le kaŋ. Yoo, ŋa naa koteke. Niŋ i ye kewo miŋ ye futuwo bankanta, a maŋ a la musoo tara. Kewo kabiriŋ a ye i ɲininkaa, ite baariŋ musoo, janniŋ ka futuwo to, i ko ɲiŋ Seetaani, kiilaa la hadiisoo naata, sallallahu alaihi wasallam, miŋ ko Seetaani ye i kali le ko a be kiilaa mantoolu, n si a fo hadamadiŋolu, a be n tiɲaa la, a be n falindi la. A ye a la soojaaroolu bula ka taa moolu, ka duŋ moolu teema. Niŋ a ye miŋ bula, niŋ wo taata a naata, a ka a ye, i ye muŋ na? A ka a ye, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. A buka bo wo le kuu fee, fo miŋ naata a ka a ye ko, n maŋ a tu noo jee, fo kabiriŋ ŋa musoo niŋ a kee kuyandi, n dunta musoo niŋ a kee teema. Seetaani ye wo tentu, a ye a je, i be a ka, a la dookuwo la beteyaa. Woto saayiŋ, ite futuulaa, ite miŋ be futuu kaŋ, niŋ i jikita ɲiŋ na, i be laariŋ ɲiŋ na ko Seetaani be ite la futuwo nooma le waati wo waati. Woto janniŋ ite ka futuu le, i ɲanta ka wo futuwo sansaŋ i faŋo le. I ɲanta ka wo futuwo sansaŋ i faŋo la kuwo kamma, aniŋ ite faŋo ye, aniŋ i saama i diŋolu ye. Saayiŋ musoo, ite naa futuu faŋ, i keemaa maŋ i tara. Baariŋ musoo, misaaloo fee, a ye i sutura a kaŋ. Saayiŋ kuyaa ye naa luŋ doo, a ye a fo i ye, aniŋ moolu be naa a loŋ wo luŋo ko, hee, Arifa ɲiŋ keemaa maŋ a tara. Aniŋ i ye a fo a ye ko, tooɲaa tooɲaa de, ite, Seetaani semboo warata le, walla Seetaani keta i bulu le, ɲiŋ keta i buloo kono. Bari i maŋ a seyinkaŋ, i ye tuuboo seyi Ala ma le, anduŋ i be lafi la a ye a understand i fee. Niŋ kewo ye ɲiŋ understand, niŋ a fanaŋ ka malu, a mu foroo ti, m maŋ a miira kuyaa bi naa, luŋ bi naa a ye naa ɲiŋ seyinkaŋ ite musoo ye. Bari niŋ a ye a seyinkaŋ luŋ doo la, i diŋolu menta, moolu be jee minnu maŋ a loŋ nuŋ, wo mu malu baa le ti de. Woto ɲiŋ kuwo a bee taata ɲaa wo ɲaa, kewolu, baariŋ musoo kuwolu bee caaboo be alitelu le bulu. Ntolu le, ntolu fondinkewolu, ntolu le ka ali suku suku. Ntelu le ka faniyaa jamaa baa kataŋolu fo ali ye, ŋa promise jamaa baa landi ali ye ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali ye. At the end of the day, niŋ naata ali loŋ musoo ti, wo kewo faŋo buka naa ite baariŋ musoo ɲiŋ faŋo futuu. A si fisa faŋ miŋ ye i londi kee kuwo la, wo ye naa i futuu. Niŋ wo ko a be diyaamu la de, haa, m maŋ a miira a ye futuu a soto, ate kiliŋo le mu. Bari hani wo faŋo a si a fo i ye ko, haa, nte le mu bari a si ke noo i maŋ daŋ nte la. Sako niŋ a tenteŋ. I ye a loŋ niŋ a tenteŋ wo maŋ ne tali de. So woto brother, so i ye miŋ ke, a ye semboo soto la ke, bari niŋ a tara nuŋ a ye musoo tu futuwo ɲiŋ kono, wo le fisamanteyaa warata ka yamfa musoo ye. Bayiri a keta ɲaa wo ɲaa, hani ate mu virginoo ti, walla ate maŋ musu kuwo loŋ janniŋ a ka futuu, bari a fanaŋ naata ka junube kuwo le ke, anduŋ a be lafi la Ala ye yamfa a ma wo la. Wo le ye a tinna ka i koyi i moomaa, futuuɲoomaa la, kuu bee kuu to, wo kummaayaata jee baake le. Sako niŋ a ye a tara i faŋo ye a loŋ, ɲiŋ kuwo de, niŋ a la tooɲaa naata ka loŋ, walla tooɲaa bi naa loŋ, niŋ a naata loŋ, i la maloo be jee. I maŋ a je bii baariŋ musoo ɲiŋ miŋ bulata wo alihaaloo kono, a la maloo le be jee. A fele, a si ke noo miŋ ye ɲininkaaroo ke, wo maŋ a loŋ nuŋ kunuŋ ko baariŋ musoo ɲiŋ ye kee kuwo loŋ ne. Bari bii a fele ntiŋ a ye a loŋ, a be a jiibee la a kaŋ ne. Anduŋ ate miŋ ye wo jiibee a kaŋ, hani niŋ a tara misaaloo fee, aniŋ baariŋ musoo diyaata ɲaa wo ɲaa, saama niŋ kuyaa naata i kaŋ, a si ke noo a ye ɲiŋ use ka baariŋ musoo ɲiŋ kele a la. Woto moo wo moo niŋ i be kuwo kono, Seetaani semboo warata le, ntolu bee mu fondinkewolu ti, anduŋ m maŋ tambi kuu la, kuu maŋ tambi n na. Bari niŋ i si junube kafaroo daani Ala bulu, wo koolaa niŋ a naata a be dendiŋ futuwolu la, i si i tiliŋ kewo ye. I si i tiliŋ kewo ye baake. Woto ɲiŋ ne mu kumoo domandiŋo ti, ntelu ŋa miŋ soto, n si miŋ laa noo kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Audio fele ntiŋ a jamfata, ali si ali hakkoo boyindi, ali naa ali baadimmaa Laamin Damfa.